Lai ndak mareh Widi dek Mama dari pai tadi? Ai, indak doh. Ai, ndak, Pa. Ka ma lai kah? Iyo, nak. Siko lah duduak-duduak lu. Siko lah sajuak, sajuak. Iyo. Nak taruih siko. Pamandangan rancak lah. Iyo, tu. Barangin-rangin. Maota-ota lah. Iyo. Iyo. Ko ka jadi a den nan di siko sen den jak tadi. Itu mah, itu iyo, cek den kok lai ka ma ang bao den, ko tukang kajuak-kajuak a sen den di siko ah. Lah dapek makan kan ni. Tanah sajo sinan lu. Sabanta. Cek den kok lai ka rumah makan, kok ka kafe, ang bao den tadi kan sanang ati den. Iko pitih ndak cukuik doh. Ado, ado, Da, dulu, agiah, Da, lu. Kok bapitih den, ndak mah pai-pai jo ang keko doh, kah? Ko lah jadi a den kini kah, ha? Menurut deh. Ah, di, puak makan lah. Ma. Pin Cafe. Ah, iyo. Yo di situ ko ado promo nak, Bah? Yo, ba promo. Promo. Den ndak ado pitih deh. Promo kalau bawa cewek, promo 30 persen. Ah. Kalau bawa pacar, yo, pacar. Kalau bawa istri? Oh, 70 persen. Ah, kalau bawa pacar dan istri? Makan sapueh-puehnyo perai. Ah, tu sia dibao jadi bini? Yo, kan cewek ko lah ado. Yo. Pacar ko. Yo, tu sia den bao jadi bini den? Tu. Dok, lah basuah pinggan lakang, Dok? Hah? Pinggan, pariuak, kuali, nan kumuah-kumuah lakang tu? A nan ado nan kumuah, tapi ndak ado urang nan balanjo di siko doh. Barasiah piriang sado nah. A nan dibasuah. Yo, buek cari-carilah kagiatan lain bagai, kok ndak mambasuah pinggan ko bagai. Iyo, a di kagiatan siko, urang balanjo sen ndak ado doh. Tapi beko rami urang, Dok. Beko rami urang. Rami bana beko urang. Tapi lah buek strategi tu. Strategi a? Itu ah, lah persen-persen. Persen. Mambaok bini, korting 30 persen. Ah. Mambaok pacar, korting pulo, 50 persen. Baok laki bini, baok lo pacar. Ah. Gratis. Ah, bahayo ndak lah? Yo. Tu, oh, tu jadi itu strategi impromit mah kini doh. Itulah tapampang ah. Oh. Pin Cafe. Tu lai ka rami urang beko doh. Eh, itu mako latihan-latihan kini lu. Selamat datang. Lah nampak-nampak urang datang ni, Dok. Lah nampak-nampak urang tibo ni. Malu mah duo ribu lah. Yo, nampak sabanta lai. Sabanta lai. Yo kok rami beko ah, sagalo macam lai ado doh, bawang ah, apo beko lai ado doh. Yo itu mako digacik capek, digacik bawang capek. Bawang perai, sikunyik. Kopi ko dicari pagak 3 kilo ko. Ah, siko, Pi, Da. Siko, Pi, ah. Iyo. Iyo, ko ang pangaan den ko? Iyo, Uda jadi bini Uda kini. Kalau gadih, nah cocok. Iyo, baok bini surang, baok cewek, dapek perai. Oh, tu den sabagai bini ang kini ko nyo? Iyo. Iyo. Eh, kek ko nak makan, yo? Iyo. Yo, pitih mah ndak ado doh. Ayo, pai lah. Eh, eh, nak agak manih jalan deh, stek. Ndak mah cando tu jalan, Da. Tu ba a, jalan eh. Padusi lah. Jalan padusi lah. Jalan padusi biaso. Tu. Ha, yo, tu cubo jalan. Pinggang, pinggang. Ah, lah, siko, siko. Siko. Widi sabalah siko. Ah. Kek ko bana nak makan? Ah. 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 Jan lupo pinggang. Patah pinggang ni, Bang. Jarang lah aia lah, Dok. Raso-raso tibo urang, lah nampak-nampak kapalo urang di suduik tu ah. Ah, nyo bao anak bini bagai, anak cucu bagai, ha. Jarang lah aia beko. Urang tu tibo aia tak ado. Yo ko sadang jarang ah. Iyo. Ah, alo, masuaklah. Sia? Eh, alun tibo urang lah. Raso-raso sajo baru yo. Yo. Masuak. Masuaklah ni, masuaklah Pak, masuaklah Ma. Latihan, latihan dulu, Dok. Ah, iyo. Latihan dulu. Halo, selamat datang di Pin Cafe. Cando itu beko nak. Iya, selamat datang di Pin Cafe dengan segala kegratisannya. Ada korting-kortingnya, ada juga. Selamat datang, silakan, mau pesan apa? Iya. Oh, gitu beko, Da. Iyo, bak tu. Kalau ndak latihan, beko patah-patah lidah tu mangecek. Ah, digalakan dek urang. Ba lo karyawan ko ndak bele-bele mangecek tu, tu lo. Assalamualaikum. Salam. Balanjo, Pak. Hah? Oh, itu urang balanjo. Selamat datang di Pin Cafe dengan berbagai diskon dan kegratisannya di sini. Iya, Kak. Iya, apakah Anda mau minum atau apa segala macam di sini? Kami juga menyediakan minum yang dingin dan hangat. Dan makanan juga di sini tersedia. Apakah Bapak dan Ibu di sini mau makan? Astagfirullahaladzim. Ah, kaba di siko ado diskon? Apa, Pak? Diskon, Da? Iyo, diskon di sini, Pak. Ah, banyak diskon di sini, Pak. Kalau baok cewek? Diskon 30 persen. Baok istri? Diskon 40 persen. Duo-duo, eh? Bawa pacar dan istri? Iya. Gratis makan semuanya. Ah, den duo den baok lah. Hah? Den bini den baok lah, dan pacar den baok lah. Jadi, iko? Urang rumah. Urang rumah? Iya. Ko? Ko cewek, Pak. Lai aman-aman. Eh, samantaro ko lai lah. Eh, aman. Ni lai ndak gigit. Oh, ndak gigit yo? Lah suntik tadi yo? Hah? Suntik a? Ndak. Oh, apak nyo makan nasi, siko nyo minum Nasi ah. Ramas ado? Nasi ramas kebetulan di siko nasi sadang ndak ado, Pak. Widi a? Oh, spaghetti ado? Spaghetti, spaghetti. Spaghetti. Kebetulan spaghetti lagi dalam perjalanan dagiangnyo, Pak. Ndak lah, spaghetti ndak lo ado doh. Ado, ado, cuma sadang dalam perjalanan, Bapak. Yo, samo. Iyo. Ndak ado. Kau a sen? Samo. A, ndak ado spaghetti tu doh. Nan ado sen. A nan ado siko a. Di sini kami menyediakan beberapa jus dan kentang lonjong. Ah, ndak boleh tu sajo lai. Itu kentang. Iyo. Lonjong aja, Pak. Tak ado sen ciek eh, barang manggaleh mah. Sabar dulu. Ko makan kanyang-kanyang. Kantang lonjong banyak rumah den. Ih, tamu pi perai, sabar sajolah. Pasan aia yo. Saus ma, saus, saus, saus tek magi ah, kantang iko mah. Ah, tapi habis. Aleh. Tu jo a kito agiah kantang ko ah. Bali ka lapau Memet, Pa. Hah? Lapau Memet tu, sabalah, Pa. Eh, ndak lah pasadio, dia apa habis lah ko mah. Leh. Itu pun disuruh. Baru manggaleh ko. Lamo lah yo. Ko lah panyakik kok lah perai ko mah, ko. Ko den nan lamo taniayo den dek ko. Eh, saba, nak makan. Yo caciang ko nyo cakak. Lamo lai, Da. Eh, samanta lai. Sebentar lagi, Pak. Sudah, Pak. Samanta, samanta. Mayones. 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 Ambiak lah ka lapau Sipuk lah. Lapau Sipuk lah, kau. Anjing, pakai cek nyo tadi. Lamo lagi, Pak. Nah, samanta, samanta. Samanta lamo bana mah, paruik den lah babunyi-bunyi ah. Ndak manggaleh, ndak. Dek nak perai. Samanta. Urang rami bana patang balanjo, jadi habis, habis bahan. Patang rami bana patang. Nasi. Urang ni mintak nasi, nasi wak ma. Nasi. Kecek se ndak nasi, tapi nasi alah rasan. Rasan? Kecek se ndak ado nasi. Kantang se lah, kantang. Ko jus, Bang. Eh, tibo lai. Iyo, Bang. Untuk kentang lonjongnya bentar, Bang. Minum lalu. Sampa se lalu. Kentang lonjong dari sini, Pak. Kentang lonjong ma? Asli Arab, Pak. Oh, Arab, ya. Lah liok, ah. Apa, Pak? Lah liok, ah. Itu bawaan Arab, Pak. Liok-liok. Liok-liok lamak, Pak. Nutrisinya tinggi. Oh. Silakan dinikmati, Bapak. Iya, iya. Tu lamak kantang, lah liok. Tak ado daruk dih alah. Tu, tu. Ko nan patang digoreng lah. Itulah. Bantuak lai menikmati urang ko jo makanan awak, lai menikmati. Asa balanjo kamari. Bialah, asa lai perai. Ndak, kajang-kajang lah. Den kan ndak lah asa-asalan jadi chef dulu di apo, di lua nagari dulu. Den kan jadi chef. Oh, lamo lah di lua nagari yo? Cuman jan sabuik-sabuik ka urang. Ah, ndak itu lah karajo den. Yang penting alah manarimo karyawan, alah berpengalaman tinggi. Caliaklah, kan nyo nikmati makanan awak, kan taraso lamak. Cuma nan iko lain capaknyo, nan iko lain capak, bantuak lapa bana. Ah, itu. Di apo bana, litak bana, baru makan, indak samo. Kan nyo nikmati, ha. Lamak. Ah, liok kecek. Kan nan ado diskon perai. Daripado pos rundo, Pak. Iyo, bakacintuang. Iyo, bakacintuang. Iyo, tu bayunah resep den buek, kentang lonjong tu bayunah resep den buek. Iyo, nyo a tadi resep. Resep tu bagi bawang putiah, bagi sarai, banyak lah macam-macam. Beko barandam dalam lunau beko. Salamo 2 hari. Lunau? Lunau ndak ka ba a beko? Ndak ba a, aman. Tu, nyo nikmati makanan ni, lamak sasuai. Oh, kakanyangan. Wah. Eh, kakanyangan. Tangan. Si manih lah. Apo lai, Wak? Tapi bini nan iko agak gaek bantuaknyo sabananyo. Hah? Psst. Amat. Minum, kan. Ah, itu. Tu agak 3 hari ni buek ko. Tu lah ganjia lah baunyo. Tapi agak ado suaro-suaro laki-laki ni. Yo urang padusi bana nyo kan ado suaro yang bas, suaro agak, oh, ado. Kayak Anggun. Anggun, eh? Oh. Tapi nan caliak-caliak nan iko ndak ado rancak-rancaknyo saketek alah. Apo kok namuahnyo di inyo lah? Si jadi gitu, gitu. Yo kan ado urang ko kawin terpaksa, baitu kan ado. Tapi agak lain-lain lah sayangnyo. Kalau dicaliak dari balakang lah. Iyo, kalau caliak balakang jadi lah agak. Ado lah nyo bakaba carai indak lah? Hah? Beko danga-danga beko. Suko lah mak inyo? Psst. Jan dipajaleh bana. Wah, besok, eh. Sudah, Da? Sudah. Sudah? Dah. Sudah. Nah. Salasai se. Alah, Pak. Uni a tadi minum? Oh, ko a. Ko a, jus tigo, ah. Jus tigo, yo? Yo. Ko a, kantang, eh. Iko ah. Kantang lonjong. Op. Ah, iyo. Ba bon, ba data? Ndak, tantu dietong. Dietong ba a? Tapi perai. Hah? Ba a ka perai? Tu tapi merek ado. Bawa pacar dan istri gratis makan sepuasnya. Ko den bawok bini den a, ko cewek den bawok lah. Iyo, perai, tapi ndak nampak nan ketek tu? Ndak nampak tulisan ketek di suduik? Tapi bohong. Hah? Mambayia lo kami? Iyo, itu kan biaso tu, kan. Itu kan strategi marketing biaso. Tu manjebak, ndak strategi marketing namonyo tu, manjebak namonyo kawan lah. Ndak. Itu ndak ado pitih. Ndak ado pitih. Eh, ba a caro tu. Sangko perai den kamari ni. Tahu bantuak iko ndak kamari den tadi doh. Makan ndak lamak, ko pun ndak lamak lah doh jusnyo. Ko a kajang a, ko a rasan. Ba a caro lai ko? Di Bandung. Ah, tingga se lalu uni siko yo. Ah, jadi tingga siko dih. Inyo ndak namuah doh, Pak. Iko bini den ma. Ba a, tu harus dibayia. Kami manggaleh. Baru manggaleh kami. Pitih, Di. Ado pitih, Di? Ndak ado pitih doh. HP se lah jaminannyo. Ko ado HP yo. HP kau lu, Sul. HP kau pakai lu, Sul. Tapi ndak ado HP. Tingga HP lu. Yo. Nah, tingga dulu yo. Yo, isuak, isuak tabuih, isuak. Yo. Nanti. Selamat datang kembali, Bapak, Ibu. Ma gagal lah wak namonyo. Ma ka gagal, dibawok ang kama boren. Den lah marasai den ko. HP den tingga di sinan. Yo, den ndak ado bawok HP lah. Ang pangan-pangan den kini lah. Yo, bisuak ambiak sinan. Lah, paruik den ndak lah kanyang. Jus sajo raso aia banda sajo. Ah, siko kapi mah. Siko kapi mah, Da. Hah? Siko kapi mah. Ang pangan den ni kan. Tapi kan makan. Eh, dua kamera. Cek. Adi sebagai bini ang ni kininyo. Iyo. Eh, dia pun nak makan lah yo. Yo, tapi pitih ndak ado doh. Tadi den ajak duduak pos rondo maupek, kini maupek. Ndak namuah den tu jalan, Da. Ndak namuah den tu jalan, Da. Kan apo? Lah ka jalan sajo. Iyo. Ndak namuah dalam produksi jalan doh. Dia dulu sudah. Iyo. Tu ka baliak. Oi, ado urang lanjur. Tak ado tu. Selamat datang di Piting Ulu Sungai. Dari, apakah Anda mau minum atau apa segala macam di sini, kami juga menyediakan minum yang dingin dan hangat. Dan makanan juga di sini tersedia. Apakah Bapak Ibu, astagfirullah. Mantap, mantap. Astagfirullah. Diskon 30 persen. Bawa istri? Diskon 40 persen. Dua-dua, eh? Bawa pacar dan istri? Ya. Gratis makan semuanya. Ko lai den duo den bawok. Hah? Ko bini den ko. Ko. Iko ini. Itulah ganjia lah baunyo. Tapi agak ado suaro-suaro laki-laki ni. Mungkin tu ah, ado kalainan. Ndak, urang padusi bana ko kan ado suaronyo yang bas. Oh. Oke, oke, oke. Proses. Tapi lai kini sanang. Oh. Tekanan batin dah. Saya bantu. Lagi kuat. Lawak, Wan. Saya bantu kan. Tak sampai lawak, Wan. Eh, kalau nan dagiangnyo, Pak. Aduh, sado. Iyo. Ah, aku lah nak. Kalau di siko, kami menyediakan kentang lonjong. Kentang. Perasaan kentang tu memang lonjong. Ndak lah, spaghetti ndak lah ado doh? Ado, ado, cuma sadang dalam perjalanan, Bapak. Iya. Kau, Sul. Itu kan cantik, tapi nyo galak. Takajuik se lalu. Sana mua. Isul. Den takajuik sajo. Sulian.